Egeuna aikisio na akituk osabiti lo atubor, ido ebeit anaŋakin moi na mukaga kotemwan luko Katine kede Ochuloi kodistrikta loko Soroti. Ibore ijaikit apugan itopolorit adeka na noinoi, elany adekasinei nu apolok, adeka na omulat kede ocigicig. Narai erai ŋes adeka na epedori nyo etikokin akiro nu esubus. Narai arai ejai kakwane, ejai oni adeka ŋin ka Uganda ne, mam oni ipedori agwelar iwok nyo, iwok ibaren aŋar akwapisin ace, narai mam kwi da ekotos adeka ŋin, narai erai adeka na inyalatoi. Ben Ejomu ŋesi epoloikinit nu ibaren, ebala ebe adautu kesi aikis ber aituk adepar 800. Karai da edumunit edistrikta ekia lo ikisi ibaren 10,000. Yam bera adeka ŋin adeka na inyalatoi noi, ebwaŋun ŋesi kamun aituk kere, mam aiteŋenes alaini. So do ŋesi eyaun ajimis toma aituk nen, nejai ibarasit, ajimis toma kejai neni kere, lu didik aŋ ice ilelebikini tene etau. So iwanyun ijo be epone ŋon arara ŋesi ibore kemikara inyam, ejai ajimis, etau da elelebun, mam bobo etau da epedori eteker aokot ejok, jakin ibore ketwani. Epitak kesi eyalamasi kanu aikisio na ibaren na elosi akonye. Aŋo akelo dwogo muket, pi tuo tie alolo dok, me tien gi kede tuo me lau tie alolo gi lol moro. So da atamo koma muket sete me gi do yam na tot atota, lol tot sana. So da ko winyo program me apugan oko waco be mito konyo wa kede giro dok, omio akwac be li wek oper kede tie me apugan ekonyo koro di epone moro. Myself, I spend like around 100,000 for the treatment of foot and mouth. Ubuade kangona come to, all my kraal was affected. I welcome this program in my village, and I feel that exercise to be done in my village in order to protect our animals. Konye imurok Beatrice Aweo ka Isaac Ochen lu etolosete aikis ekato, kesi elipitos epitak aitopolorit akiro nu aikis ekato lo. So we actually came expecting a lot of animals to come. It's so unfortunate that people have not turned up in the number we wanted. But we have come to help the people, at least rescue them from those challenges they are facing. Ocigicig. Always they say prevention is better than cure. So that's why we are here. I'm actually advising the farmers to bring all their animals for vaccination. And what I've realized here, some farmers fear the charges, the costs, because per animal we are charging 1,000 shillings. Kanuka TV East, Leah Iyolu, koibuga Soroti.